Kipanay yatichiri. Nayax Pamela Márquez Cortés satätwa. Nayax Janet Daisy Callanchi Condori satätwa. Nanakaxa aruskipt'asiñäniwa. Khaya amiga Daisyrakisa. Daisy, chuy Daisy. Jumatati, Daisy? Jisa, nayapiniwa. Ay, kuns lurasta akhana? Nayax aljiriwa sartwa. Ay. Contasiñäni, akax coca. Akulliñäni. Contasiñäniya. Contasiñäni. Nay igual apantwa coquita. Walikiwa, apanta akaru. Ya, ya, suyt'itaya, suyt'itaya. Aka, aka. Aptasim. Wali cocapuniwa. Walikiya, wali sumitawa aka coca. Kunjamastasa? Walikiwa, Pamela, jumasti? Walikiktwa. Kawkhar chhaqta? Nayax markaruw sartwa. Kawkharakisa markama? Markax Charasanitwa. Jumasti? Naya aka Altupatan sarnaqtwa. Chiqa? Chiqapi. Kawkhan kun estudiasta? Nayax parvulariotwa, jumasti? Na iguala parvulariotwa. Walikiwa. Kawkhan estudiasta? Nayax Instituto TVS yatiqiritwa. Jumasti? Naya aka UPEAn yatiqastwa. Chiqa? Chiqapi. Walikiwa. Qawqha maranitasa? Nayax 21 maranitwa. Jumasti? Na 21 maranitwa. Aka usu wali phirupiniw sarnaqi. Wali phirupuniwa sarnaqi. Jum jan usuntatati aka usumpi? Nayax walikiwa. Jumasti usuntawa. Janiwa, nay walik sarnaqtwa. Walikiwa. Jumax chachamaxti? Janiwa, jumax chachantati? Jisa, nayax chachamaxti. Ay, tatitu, kunjamarak ukhama, estudiasmaya. Ukaya, walipuni sarnaqi. Walikiya, walipiniwa sarnaqtatati? Jisa. Tuqirismawa, tuqirismawa chachamasti. Janiwa, janiw tuqkti. Walikiya. Sumapiniw sarnaqtata. Jisa, waliki sarnaqi. Kuna horakisa? Uñjañäniwa. 6 jayp'uwa. Ay, tatitu, jayp'urakisa, kuns lurañäni? Thayawa. Wali thayawa, puniwa. Sarxañäni. Janiwa, parlasiñäni. Ya, parlasiñäniya. Tatamax walikiwa? Walikiskiwa tataxa, juman tatamasti? Walikipuniwa. Walikiya, cuidatapiniwa. Jisa. Ña jayp'untiwa, chachamax tuqismawa. Janiwa. Saram, phayanimaya. Ya, saraxa, saraxa. Sarxaw, sarxaw. Phayiriwa, sarxaw chachamax. Apthapisim, apthapisim. Tuqistaspawa. Jisa, tuqitapuniwa. Phayiri sarax. Dice, eso es todo. Dios pagara. Dios pagara.